تمام، بلای سازان، بسه. جیسومه. فاطمه، مو هیچی نمی‌دونم. زاغان یا بام استون اینکه سی ما. کارت من خاص، راستی بسوزه. پاپی دیم کارت؟ ها، هی. دا، واستی ور گوسندا، بو دا توی بزا، دا. اسما، تخته بارم که امور باکنی؟ ها. خب. دا، بیا. گوسندای تو میکنی؟ من یه ریپورتاش، شو من سینه زن، شو تمام. تو تام تایید دیدار سورا. معصومه، معصومه، معصومه. ماشین، برادر، ماشین نمیره. بو بس، یا ناظره، بو خلاص، بیا. ممکن ندارن. ما اوی ساعتین؟ نه، راس گار نزن، ده. خوش اومدی. زحمت کشید. خوش اومدی. چیسه؟ تراقی زی؟ نه، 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 بس. عروسی، عروسی بره، نه دوستی. دست نجی، دست نجی، خاله. دست نجی. الحمدلله، خدا یاخشی. خدا بفرما. قربون. بفرما بشین، بفرما همین بده. نه، نه، بتا. سه زحمت کشی. دست نگیر، بفرما. شیرینی. خوبی داست؟ خوبی؟ نه یا ساری یا بزنیم؟ خدا ولی صاحبی. زمان گشتی اومد. ما که هر روز بس، خب. خب من نگم بیاین، ما بریم تا آقا زمانی. بشه. خب دعوتی من نزوسی. بگه خب. من بزوسیه. ای کار ایزنی، چه سی منه؟ یک کار نوشتاسی من نه. خب. چی نوشتم آقا؟ 2 میلیارد پشت قواله ای زنه. خب، ایسا تی بیا فشار برین، خب. نوشته بیده تا بو. ما همی راضی هم هستیم، در شأن هم نیستم. بس دوش دور مو تاته‌مون که سامان باز داشت، خبر نکرد. ها، ایده اوش. راضی. اما شد یا؟ بله، بله. بله. تبشی؟ خب. تا مو نهار درست کنم. نه، نه، نهار خیر. نه، الان اصلاً، نه، نهار خیر. همین شیرینی، این بس. خب، بشین تا مو بزانه رد کنم، بیام، بوسه دارم. خب، تو برو، بی قضا. ما همین تیجو، آره. خب، بشین، بشین، من دامدارم. اسما، اسما، تو چی؟ اسما، عمو بیا، اونه پشت ما. نه. بری بیو، بری بیو. اسکر ده نه ریت صاحب. خاصه، مورچش. یا من ای روش نوی، من ای روش. من روش نوی. ها، اگر نمو، خاصه، بهتره. درد داری؟ سوزن، سوزن. خب اسنیه، نوینا؟ آها. تختی بردیم، زمان. زمانی، سازان، خدای بگم تو. عمو، بخور، خیلی کارم. تو باره در خاطر، آسان تای. ولی تر شیشه هم. نمی‌دونم. هر رو، هر رو. نه، زمانی، خاطرجمع بو، زمان. تازمان، ولی تازمان، تا در. سوزن بیسی چه اینچه؟ نه بابا. جاده در بیان؟ حلال، یکم حلال ده داری. زمانی، دارو نسیسی. وای. زمانی، ها، مو همی دارو تی نسیسی. ها؟ آوردی؟ نه، نه، نه. خوبه. ها؟ نه، نه، قرصت اینه. یه قرص، چیه؟ نرجس بیا، نرجس. بیا، بیا. بیا، بیا، یه خود او بیا. در من بش. بیا، بیا، بخور بیا. مش داره؟ بش که بیدم، برم نیمنش. خوب، چون های. همی هم خوب شد. باید بجرده تا اینو. خب، من نه اونو، سال ما خود. او چی سخنی؟ روزش، ما وا خیر، خیر دنیا. زنش هم بابا، چیز زنش. چیز داری بزنی؟ خاطر زنشو؟ بابا زود تا دیگه، نه؟ واپس، نه نه. سامت بابا زود تا بود. حالا تازه والا خوبه. نه، یه جا بجرد. تختی شامرونه؟ تختی فاطمه بو. هی، هنی وا تا شیر. شیر خوشگل هم، خوب نشد. ها. زردی که چینه برای، هم خیلی بره. نداره. تری شیر، سالدان بیار شیرش. یه شیر خوشگل راست. مثلاً ببینه، بیا، مثلاً بیا. یه خورده زرده او بیده. ها، فاطمه باید اینه بگم. خوش، خوشگل، صاحب. همی یه پسونش یه شیر خوشگل او بیده. پسونو چاقله. نه، نه. همین اینه یه ذره برام تا ای زن کنه. من سرباز داشتی؟ نه، تز زوره. چه ماله، چه ماله؟ چن سی بیارم؟ چن سی بیارم؟ نه، قاشق. قاشق. به اینه اینه با پونتون داشتی بی؟ ها، اینو. نه. دخل؟ نه، مثلاً زو خود این نزدیک کتاب. ها، باشه، بس که زور خسته وی. یه چیزایی بی خسته. نه، یه زون‌بسته همیشه درازه، خیلی درد داشتش. نه، اولش نبجردیم. وا عمل نیرن. هو قاعد یوم. یا دو عالم لغد. یه خورده خطه این که تا هو شیخ تن بدمش. اصلاً نیترم. باز بیش. هم یه خورده اینو بو. پایین نه، بمش. بس، بس، بس. مدینه، بشور یه جور ها بیا تا ایدان تمیز. بیا ایدی اونه لجیر وردم دست با. مدینه قشنگ. مدینه، مدینه تیلا. مدینه، مدینه، مدینه. مدینه. تمام، مصطفی. هو یعنی. دا، فاطمه خوشته؟ بریم شروع منم. ما باکت نحافظ. ها؟ اینه و زنا او دار. سه او دار. بریم شدن و در حافظ نمش. اینه نه؟ ماما اینجا بزن. لا. بگی نتونم. فاطمه خوش، مریض ها. نه، فاطمه خوب بود یعنی. ها؟ بیشه ده، بیشه ده. مش همیشه این مهمون. نه، یه چیزی 3 روزش خیلی چیز نمیشه. کوچولو، کوچولو. حالا. مینا. ایگه براز. ننه گه مرده براز. گپ ننه چمو. گپ ننه مرده. ایگه پا کونه چه مرده. ایگه پا. ایگه ره مرده گا. ماشاءالله. ایسه ده پایده، ایسه ده پایده. ها؟ خب ده پایده بنه. ایسه برا کولره. اسمعی. ایسه برا کولر روشن. کولر. ایسه خواست داره بیام، ایسه خواست داره بیام دایده. ده چون دستای ها. بابا تمام، همی بیرمش. بار چله. سپاس، این چه هستی؟ خب بزن. تمام. اسمع نره. اسمع. بس، تمام. بس. خوبه؟ خب، ایسه برای خورده بده هادی تا دور ده. هادی. هادی و حامد. حامد، بیا هونه تو اینش کو. موسو ایده خود از ما جا خود دور ده تا ما الان بده. اسمع تعال، اسمع تعال، تعال. یه هادی، یه هادی، زری کو. هادی، هادی. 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 هادی، بیا تا، تا بیا. هادی. هادی، بیا تا، تا بیا. بیا، هادی. هادی. دای دای، قشنگ چه وقت زیاد کشتم نده، بی؟ او عرفنی. دست درد نکنه، مشتی. سلام. سلام، صاحب من. یه لیوان وارم تش، دست درد اون، یه لیوان وارم تش. همین نیو چه میلیون داد مصیر بو چرا من او. تمام بدوش نهاری من این، به سه سوا آرمان و آرش. به ده پاش نشستن. سه پان کو. ها، ایسه ده ماشین میرزاخان بردم، ماشین خوم بنزین نداشت. ده بلوچه له وردم، برم خالیش کنم. باشه، تمام. باید خالیش کنم، برم رضا. ایگو خواستم آبی، دو الیه بیار سی گوسندل، این سری بیار. پلاش پام؟ نه، تا ای پاس کو. ولا دو سه ماه وقت. چشم. رئیس کنه شما دو وقت. بز داری خو. ها، اون گوسندل مورد نه، از دو روز شب. یه بریده نمیشه، تیر تخته و لاسی. ها. پیام ده خوم تا 1000 تا بیننده، آقا، چرا بزل ریگینه بردی، چرا بزل ریگینه بردی. نه، فهمم، دام اینو بس بردش. تیر تخته و ناس، نه، دست، خوم ناس. نه، دست درد نکنی. ممنون. نه، بیننده خیلی ناراحت بودی. نه، دست درد نکنی. من مثلا می‌خوام بستنه بخرم. نه، دست ممنون نداشتیم، بمان. ماشی میرزا. ده پشت ماشی خوم نیشینم. شام سونگش نده سر پام. یا پایین نه. نه، من میام، من میام، تا دون خیلی گلان دار. نه، زحمت نکش. نه، اگه داری می‌خوای. ما چی چی کن؟ لیدی او معامله بزنم. نه، حق منه بسونی بیرون اومده. حق تو؟ ها. حق تو منه سری بیرون سری. نه، ما هم رو منه بود. آی سری. ایلان خدایی می دست بودی. نه، همه سری. راستی. ها. پشت قواره تو به جمع می‌دون، خب؟ ها. آن بیرونه. بزنه بیست هزار دلار. الان داره تیک آقا هرچی منی پشت نوشته. گمونه؟ این معامله یا؟ نه، این فهمه خود دماغ. این پیاده. تو نه یو؟ زمان. فهمه معامله مثلاً نه؟ نه. زمان. چه ایخوام، سی آشپزخونه. باید تخالی بیاری، اگه خیلی دیوار. خب، بردینم تاشه. بعد یه رجینم، سی بالا، سی چپرینم. سنجام، میرزا آقا. میرزا آقا، تعطیل بیاری. ای ماشی، تا یه ربع دیکن جا سیم، خب؟ باش. های همون یه فکر درست کنم. باش. من اگه بچه بینی. خب؟ نه، نه. اما اون زن داره، اگه هم زنه بیده. یعنی او زن یا هم زن یا؟ ها. دیگه باید زندگی کنی. باید بسازی. ها؟ زمان پیدا. او اشته خوم. من باید برم، رضا خوش تهنایه. نه، دست درد نکنه. کو خوش تهنایه؟ درست، شوم بخیر، اینا براشون می‌ره. نه، قربون، دست درد نکنه. خوش اومدی. رندی، هرچه والا یا سامو می‌ریزه. رضا خوش تهنایه. ها، اینجا روشن، خیار روشن، الحمدلله. بعد دیگه دست درد نکنه. سر درد نکنه. بابا، بو افشین نشان. خیلی سیما زحمت کشیدی. آره. اینا هم باید سیمو رضا تا بکنه. ایمان سر درسی جو. من ماشی دارم، می‌رم رو بیام، می‌رم شهر یا. ایشا خب ماشی نروی. دست درد نکنه. هر چی خواستی بیو ته هونه. نه، راضی فهم، قربون، دست درد نکنه. شما هم خو دوری؟ خب، تی یه مسلمونی. شما این می‌کنه زنده بگو. علفی، اوی، چایی. خوش اومدی، زحمت کشی. من می‌گم پام درد ایکنه. یا اینی، یا می‌گه خنده فکر بسره. زحمت کشی.